ဟါလၢအဂ့ၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤသကိး ပှၤလၢကွၢ်ယတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ကိးဒံကိးဂၤ. ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ် တၢ်တဟါညါ ယဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢ Manager Online အတၢ်ကစီၣ်တခါ, အဝဲကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးအဂ့ၢ်. တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ်ဒုး ယတဲညီလိၤလိၤ ယတထံၣ်လၢပှၤကညီတၢ်ကစီၣ်ဘၣ်, ဒီးယတထံၣ်စ့ၢ်ကီးတၢ်ကစီၣ်လၢအဂုၤအဂၤ ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီးမ့ၢ် Manager Online န့ၣ် လဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲလဲၣ်ဒုး ယတဲတဘၣ်ဘၣ်. တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ် အဝဲကွဲးလီၤဝဲအခိၣ်တီ ကကးအံၤ တဲဝဲဒၣ်လၢ เมียนมาเชือดยกกระบิ สั่งยกเลิกบริษัทหม่องชิตู ครอบครัว ทั่วรัฐกะเหรี่ยง เมียวดี ชุยโก้โก กว่า 100 บริษัท. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်အခိၣ်တီလၢယိၤကျိာ်, လၢပှၤကညီကျိာ်န့ၣ်ဒုး တဲဝဲဒၣ် ပယီၤသုးပဒိၣ်န့ၣ် အဝဲသုးကျဲၤဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး ဒီးအပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အ company ခဲလၢာ်ခဲဆ့ လၢအအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကညီကီၢ် လၢရၤမတံ လၢစွ့ၣ်ကိၢ်ကိၢ်သ့ၣ်တဖၣ် company န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အဖျၢၣ်လၢ 100 ညါ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်အခိၣ်တီ လၢပှၤကညီအကျိာ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ကွဲးဝဲဒၣ်ဖဲ 2/7/2025 ဖဲမုၢ်ဃ့ၢ်လီၤ 3 နၣ်ရံၣ် 56 မံးနံးန့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးယတဲန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်တခါန့ၣ်ဒုးမ့ၢ် အဝဲ Manager Online လဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်အခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိဖဲလဲၣ်ဒုး တဲတဘၣ်ဘၣ်. ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်အဃိဒီး ယကဟဲတဲပျးကွံာ်ကွၢ် တမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်အမ့ၢ်အတီဧါ တမ့ၢ်တတီဘၣ်ဒုး တဲတဘၣ်ဘၣ်. ယဆိကမိၣ်သးပှၤလၢအသ့ၣ်ညါတၢ်အဂ့ၤကတၢၢ်န့ၣ်ဒုး ကမ့ၢ်ပှၤလၢအအိၣ်ဘူးဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီဖီလာ်န့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် လၢရၤမတံအလီၢ်ကဝီၤ, တဲဝဲဒၣ်ပယီၤသုးပဒိၣ်န့ၣ်ဒီး ယိၤတဲဝဲဒၣ်လၢ เชือด, တၢ်လၢ เชือด န့ၣ် အခီပညီ သွဲၣ် မ့ၢ်တဲလၢတၢ်ကတိၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤမ့ၢ်နီၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢသွဲၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး အဘူးအတံၢ် အဆွေအမျိုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်ခဲလၢာ်တဲဝဲ လၢအအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကညီကီၢ် လၢရၤမတံ လၢစွ့ၣ်ကိၢ်ကိၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးအလုၢ်အပှ့ၤန့ၣ်ဒုး တဲဝဲဒၣ်အကကွဲၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဒီးကဘၣ်လၢ စ့ယိၤန့ၣ် လၢအကကွဲၢ်လၢ တဘျုးကထိညါတဲဝဲ, အတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဃီန့ၣ်ဒီး လၢဘၣ်မနုၤဃိသတးလဲၣ် ပယီၤဘၣ်သွဲၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, တဲဝဲဒၣ်လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူး ဒီးအဘူးတံၢ်ဆွေမျိုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တလီၤပယီၤပဒိၣ်တၢ်ခိတၢ်သွဲဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီဖီလာ်. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဒီးကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါကကအံၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ SAC သုးပဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ နေပြည်တော် လၢပယီၤအဝ့ၢ်ခိၣ် တဲဝဲဒၣ်ဖဲမဟါ လါ June အသီ 30 ဖဲအပူၤကွံာ်, အခီပညီဖဲ 30/6/2025 ဖဲအပူၤကွံာ်န့ၣ် ယိၤကွဲးဝဲဒၣ်လၢ တဲဝဲဒၣ် ยกเลิกบริษัทของพลเอกหม่องชิตู ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF หรือกะเหรี่ยง BGF เนาะ တဲဝဲဒၣ်လၢ cancel ကွံာ်ဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး ဒ်အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ် BGF ကညီသုးခိးကီၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးအပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိ အ company ခဲလၢာ်လၢပယီၤ cancel ကွံာ်အတၢ်န့ၣ်ဒီး ကအိၣ်ဝဲဒၣ်အဖျၢၣ် 100 ညါ. တဲဝဲဒၣ် company သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲလဲၤကွဲးထီၣ်ဝဲဒၣ် အမံၤအသၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ယိၤတဲဝဲ จดทะเบียน မ့ၢ်နီၤ လၢမၤအီၣ်ဝဲဒၣ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် လၢပယီၤအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ကကအံၤ တဲဝဲဒၣ်လၢ ပယီၤသုးပဒိၣ် အဝဲ cancel ကွံာ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး ဒီးအဘူးတံၢ်ဆွေမျိုးသ့ၣ်တဖၣ် အမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်အ company သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဟဲသးခီဖျိလၢ သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီးအဘူးအတံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤပဒိၣ်အတၢ်ခိတၢ်သွဲဘၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ် အမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်သ့ၣ်တဖၣ်အလံာ်အလဲၢ် လၢလဲၤဃ့ထီၣ်ဝဲဒၣ် လဲၤပတံထီၣ်ဝဲဒၣ် လၢဘၣ်တၢ်ဟ့ၣ်အခွဲးလၢကဖံးအီၣ်မၤအီၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ် cancel ကွံာ်ဝဲဒၣ်အလံာ်အလဲၢ်. မ့ၢ်တုၤလၢ cancel ကွံာ်ဘျီန့ၣ်ဒီး အခီပညီ န company န บริษัท ဝဲန့ၣ် ကဲထီၣ်က့ၤ company လၢတဖိးသဲစးဘၣ်အလီၢ်. အဃိသတးဒီး တဲဝဲတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢကကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူး လၢတၢ်မၤလဲၤမၤကၤန့ၣ် အကကွဲၢ်တဘျုးကထိလၢစ့ယိၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးကွဲးဝဲဒၣ်ကန့ၣ်ဒီး ဝံၤဘျီန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢယိၤတကပၤဃီန့ၣ်ဒီး အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ကကအံၤ ယိၤကွဲးဝဲဒၣ် เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยแจ้งว่า ธุรกิจของพลตรีหม่องชิตูและเครือญาติ အတၢ်န့ၣ် พลเอก สิทธิ พลตรี สิทธิ ကနၢ်ပၢၢ်ဒ်လဲၣ် တဲဝဲဒၣ် และเครือญาติ จะอยู่ในเมืองต่างๆ ของรัฐกะเหรี่ยง เช่น ผาอ่าง แลงบอย เมียวดี และซวยโกโก လၢယိၤပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတကပၤ အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ တဲဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီး အဘူးအတံၢ်သ့ၣ်တဖၣ် အမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဝ့ၢ်လၢကညီကီၢ်အပူၤ ဒ်အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဝ့ၢ်ဖၣ်အၣ်, လူၢ်ပျဲၢ်, ရၤမတံ ဒီး စွ့ၣ်ကိၢ်ကိၢ်သ့ၣ်တဖၣ် တဲဝဲဒၣ် တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ်ဒီး တခီတဝၢ်လီၤဝဲဒၣ်အသးဒီးယိၤအသဝီ บ้านวังแก้ว ตำบลแม่ปะ ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး วังผา ตำบลขะเนจื้อ တဲဝဲဒၣ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီး အဘူးအတံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မၤဝဲဒၣ်န့ၣ် နီၤ. ဒ်အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ခူၣ်လၢခူၣ်ထးသ့ၣ်တဖၣ် ယိၤကိးဝဲဒၣ် สัมปทานเหมืองทองคำ တၢ်ခူၣ်ထူအလီၢ် ရဲၣ်တၢ်တၢ် လၢဖိထးဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ် สวนสนุก สวนสนุก န့ၣ်ဒီး အခီပညီ park လၢပှၤလဲၤ ဟးလိာ်ကွဲ ဒီးအလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ร้านค้า ဆဲလၢပှၤဆါတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ร้านอาหาร တၢ်အီၣ်ဆဲ และบริษัทรถยนต์ รวมทั้งธุรกิจอื่นๆ อีกมากมาย တဲဝဲဒၣ်ဒီးကါ company သ့ၣ်တဖၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ် company လၢတဘၣ်တၢ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် ဒံးဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီးအဘူးအတံၢ်ဆွံမၠိသ့ၣ်တဖၣ် မၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ကကါအံၤ တဲဝဲဒၣ်လၢ นอกจากกิจการต่างๆ ในเมียนมาแล้ว พลเอก หม่องชิตตู่ ยังมีกิจการต่างๆ ร่วมกับชาวจีนในชเวโก๊กโก่ อีกจำนวนมาก เช่น โรงแรม รีสอร์ท สถานบริการ สวนสนุก เป็นต้น တဲဝဲဒၣ်လၢမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အိၣ်ဒံး လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးမၤသကိးဝဲဒၣ်ဒီးတရူးသ့ၣ်တဖၣ် တဲဝဲ လၢဘျၢလီၤဝဲဒၣ်ကျိၣ်စ့လၢ ဆွ့ကိၢ်ကိၢ်အဝ့ၢ် ဒ်အမ့ၢ် မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်ဘၣ်ထွဲဘၣ်ဃးလိာ်သးဒီး hotel ဘၣ်ဃးဒီး resort သ့ၣ်တဖၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး สถานบริการ န့ၣ် အခီပညီ တၢ် ပကကိးလၢပှၤကညီကလဲၣ်နၤ สถานบริการ အခီပညီတၢ် မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်အဂုၤအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ် လၢပှၤ တၢ်လၢ บริการ န့ၣ် အခီပညီတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢအံးထွဲကွၢ်ထွဲတၢ်ကကါန့ၣ်မ့ၢ် သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး สวนสนุก ကမ့ၢ်အဝဲဒၣ်ထံ ပှၤလဲၤလိာ်ကွဲထံအလီၢ်ဧါ အတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးမၤသကိးဝဲဒၣ်ဒီးတရူးန့ၣ် အိၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢဆွ့ကိၢ်ကိၢ်အဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးမၤဝဲဒၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်လၢအကတၢၢ် တဲဝဲဒၣ်လၢ การถูกยกเลิกบริษัทดังกล่าว จะทำให้ธุรกิจของพลตรี หม่องชิตตู่ และญาติๆ ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน တဲဝဲဒၣ်လၢပယီၤအဝဲသုးပဒိၣ် cancel ကွံာ်ဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးဒီးအဘူးအတံၢ်သ့ၣ်တဖၣ် အလံာ်အုၣ်သးန့ၣ် ကဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲ သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးအမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလီၤ တဲဝဲ เพราะการส่งออกนำเข้าสินค้าจะไม่มีบริษัทรองรับ ဟဲသးခီဖျိလၢတဲဝဲဒၣ်တၢ်မၤလဲၤမၤကၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး န order လီၤမ့ၢ်ဂ့ ၤ န import မ့ၢ်ဂ့ၤ န export မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒီးပဒိၣ်အတၢ်ဟ့ၣ်အခွဲး လံာ်လဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကဘၣ်အိၣ် หากสินค้าบางอย่างต้องมีใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า ทางเมียนมาก็จะไม่ออกเอกสารรับรองให้อีกต่อไป တဲဝဲဒၣ်တၢ်လၢနမ့ၢ် export ဘၣ်ဖုး အခီပညီ တၢ်ပီးတၢ်လီတခါအံၤ ယကကၠီၣ်ဆါထီၣ်လၢ အဝဲဒၣ်လၢကီၢ်ချၢ ထံကီၢ်အဝဲန့ၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်နၤ license အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးအ company လၢမ့ၢ်မၤအီၣ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်လၢ export အတၢ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်ကကါန့ၣ်န့ၣ် ထံကီၢ်လၢကဘၣ် sign လီၤန့ၢ်အီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပယီၤလီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပယီၤတ sign လီၤန့ၢ်အီၤ အလံာ်အုၣ်သးလၢအဝဲက export အဝဲဒၣ်အတၢ်ပီးတၢ်လီတခါအံၤလၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်တုၤလၢအဝဲဒၣ်တၢ်အုၣ်သးမ့ၢ်တအိၣ်လၢနဂီၢ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်ဒီး အခီပညီန့ၣ် ကဲထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် န တၢ်တခါအံၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် တၢ်ဖိတၢ်လံၤလၢ ပှၤတဟ့ ၣ်နၤတၢ်အုၣ်ကီၤဘၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ် ကမ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ် တၢ်ပီးတၢ်လီတခါလၢအတူၢ်ဧါ မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီန့ၣ်ဒီး လၢအခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိတအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် Manager Online ကွဲးလီၤဃာ်ဝဲဒၣ်ပှဲၤန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်ဒုး တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် တဲဝဲကဲထီၣ်အသးလၢလါ June ထီၣ်အသီ 30 လၢအပူၤကွံာ်လံ. တနံၤညါခီန့ၣ်ဒီး လါ July ထီၣ်ဝဲဒၣ် 2 သီလံ, အခီပညီပူၤကွံာ်ခံသီလံ. ဒ်သိးယတဲလၢတိၢ်ဃိၣ်လီၤနီၤ တၢ်တခါအံၤန့ၣ် မ့ၢ် အမ့ၢ်အတီတုၤလဲၣ် တမ့ၢ်တီတုၤလဲၣ်ဒုး ယ confirm တဘူၣ်ဘၣ်. ဒီးယတနၢ်ဟူစ့ၢ်ကီးတၢ်ကစီၣ် လၢဟးထီၣ်လၢကညီအကျါ နီတမံၤနီတခါဘၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယိၤအတၢ်ကစီၣ်ထဲလၢ Manager Online ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး အကဘၣ်ဒီးသ့, အကကမၣ်ဒီးကသ့စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်အိၣ်သးလီၤတံၢ်လီၤဆဲးခီန့ၣ်ဒုး ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဒ်သိးဒီးယတဲန့ၣ်လီၤ, ပှၤလၢအသ့ၣ်ညါတၢ်အဂ့ၤကတၢၢ်န့ၣ်ဒီး ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤလၢအိၣ်ဘူးအိၣ်တံၢ် ဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပယီၤ အတၢ်ဃုတၢ်က့ၣ်ဃုတၢ်ကမ့ၢ် လၢအဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး အဖီခိၣ်တခါကဒီးန့ၣ်လီၤ. ပာ်ဖျါဒုးသ့ၣ်ညါတမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ်တထဲအံၤလီၤ. တၢ်ဘျုး.